شوفي يلا 71. كمان واحد. طيب. بلزمكاش اليوم. خلص، افتح التاني، افتح هذا، افتح هذا، أيوة. عندك مدير شوي؟ افتح هذا. سيبه، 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 سيبه. طب أنا عشان بس برجع. أنا بس أخلص، بدي ساعة. خلاص. خلص، خلص، خلص. ماشي. نشكر مؤسسة يتيم للوقفة. شكرًا لك، صحة وعافية. الله يبارك في أعماركم يا رب، ألف شكر لكم. شكرًا، صحة وعافية. كل عام وأنتم بخير. وأنت بخير. يلا يا أبو جمال. أيوة. خلاص، سكر، سكر. يلا اللي بعده. بنشكر مؤسسة يتيم لإيار وقفي على دعمهم لهذا الطعام. بارك الله فيكم. أيوة. إيدك انت. هاي هاي هاي. رجع راسك، رجع راسك أبو ريان، قطع. على اسم الشهيد القائد. ماشي؟ ماشي، قال لك ماشي. الرحمن الرحيم. اليوم هو 15 من آذار من عام 2024، والذي يواكب الحرب المستمرة على أهلنا في قطاع غزة، التي بلغت أكثر من 161. في هذا اليوم، وبتبرع كريم من يتيم دار وقفي، يتم تجهيز وجبات الطعام التي تقدم ساخنة لأحد مراكز الإيواء في وسط قطاع غزة. كل الشكر والتقدير للإخوة في جمعية يتيم دار وقفي. بارك الله فيكم.